Mejuah-juah perpulungen si ikelengi Tuhan Yesus Kristus, seh ka me paksana kita mengketi PJJ ta i bas berngi enda, e maka sope si benaken mari dage lebe ras kita ertoto. Ertoto kita. Isehken kami bujur bandu, o Tuhan, i bas kesempaten si iberekenNdu man kami i bas berngi enda, i bas rumah kami sekalak-sekalak, ate kami begiken kataNdu si jadi bahan renungen kami i bas perpulungen jabu-jabu kami. Tuhan si hadir ku tengah-tengah kami, gelah kai si jadi renungen man kami bas berngi enda, ngasup kami ngidahsa e sebagai kiniulin i bas Tuhan, si harus idahiken kami, khususna i bas gerejaNdu. Enda me pengarapen kami, Tuhan, i bas gelar Yesus Kristus reh kami man bandu. Amin. Perpulungen si ikelengi Tuhan Yesus Kristus, kata Dibata si jadi renungen man banta si enggo iaturken gerejata GBKP, ibuat i bas padan si ndekah, i bas kitab 1 Kronika 26, ayat 29 seh kari ku bas ayat 32. Bagenda kata Dibata si seh man banta. Pendahin kalak Lewi si deban. I bas kesusuren Isahar nari, Kenania ras anakna si dilaki tetap ndahiken tugas administrasi, muniken surat-surat ras mberesken perkara bangsa Israel. I bas kesusuren Hebron nari e me, Hasabia ras 1700 kalak keluarga, kerina kalak si beluh, itamaken jadi kepala administrasi agama ras perkara-perkara rakyat i Israel arah barat Lau Jordan. Jeria e me pimpinen kesusuren Hebron. I bas tahun pe-40-ken Daud jadi raja, ibahan penelidiken kerna kesusuren Hebron enda. Ijumpai maka lit tentera-tentera si terberita i bas keluarga enda, si tading i Jaser i daerah Gilead. Ipilih Raja Daud 2700 kalak kepala keluarga si terberita i bas keluarga Jeria nari, jenari itamaken kalak enda jadi kepala pengurus kerina soal agama ras perkara rakyat i Israel arah timur Lau Jordan, e me daerah Ruben, Gad, ras Manase timur. Terjeng jenda kata Dibata si jadi bahan renungenta. Alu tema berngi enda e me kap ndahiken dahin pelayanen, ya, dalam rangka periodisasi kepengurusen. Jadi, si pemena kelebe, maka kitab Tawarik enda e me kitab si itulis sekalak guru agama atau pe sekalak teolog, ya, ahli sejarah yang mengetahui betul tentang keberadaan kalak Israel. Jadi ia melala ndatken informasi kerna sejarah. Janah adi sinen secara keseluruhen, maka teks enda khusus ngerana soal uga pengaturen kerna rumah pertoton i bas masa kejayan Raja Daud. Ya, uga i je ia ngaturken rumah pertoton bas masa kejayan Raja Daud, bage pe masa kejayan Raja Salomo. Sebab rumah pertoton e ipajekken oleh anak Daud, e me Raja Salomo. Tapi i bas si melala kal si idah peran Daud, uga gelah maka rumah pertoton e banci mehuli. Sebab bagi enggo sieteh ras-ras, Raja Daud la ibere Tuhan kesempaten guna majekken rumah pertoton. Tapi arah kesusurenna, e me kap Raja Salomo, je me berhasil ipajekken rumah pertoton i Jerusalem. Jadi wajar siakap uga kerinduan, uga ketedehen ate Daud guna mereken si terbaik man perdalanen gereja, ya, rumah pertoton pada waktu si. E maka adi sinen ndai i bas teks enda, i jenda teridah kal maka i bas, masa kejayan kalak Israel lit i bas pemerintahen Daud ntah pe pada masa pemerintahen Raja Salomo. Jadi sieteh i je maka je me pada masa si me pantek Rumah Pertoton si jadi lambang kehadiran Dibata. Jadi, adi enggo ipercayai kapndu Rumah Pertoton ntah pe i Jerusalem e lambang kehadiran Dibata, e terberita, termurmur, terkenal bage kira-kira ia. Dan sieteh ras-ras bahwa pada masa pemerintahan Daud ras pemerintahan Salomo, sistem pemerintahan i je adalah sistem pemerintahan teokrasi. Ya, sistem pemerintahan teokrasi ngatakensa maka kerina segi-segi kehidupan masyarakat, apakah politik, ekonomi, sosial, dan sebagainya, berasal dari ntah pe dipimpin dari Allah sendiri. Ya, jadi Dibata i je si lebih ipentingken. Jadi pada masa si raja itu bukan nomor satu di negeri itu, tapi menjadi nomor dua. Nomor satu itu adalah Allah. E maka ikataken sistem pemerintahanna teokrasi. Jadi kai nina Dibata? Si ipesehna arah imam bage pe ipeseh man raja. Jadi, je teridah kal uga peran Dibata. E maka wajar kal siakap luar biasa pengaturken Daud bage pe Salomo kerna Rumah Pertoton. Sebab ia adalah yang utama. Ya, ia adalah yang utama. Maka siidah ndai jenda, uga Rumah Pertoton memiliki peran penting i bas kegeluhen bangsa Israel. E maka, sinen ndai teksta bagaimana mereka mempersiapkan, memilih imam-imam, memilih suku Lewi, memilih orang-orang yang bekerja i bas Rumah Pertoton e, benar-benar inen, isiksiki, memiliki latar belakang yang baik, si terbaik ibereken i je. Ya, jadi siidah ndai jenda, i bas Rumah Pertoton e ipilih ise kin je jadi pengawal Rumah Pertoton. Ya, ise saja si berhak, ise saja si harus erdahin sebagai pengawal Rumah Pertoton. E maka selanjutna ise ka si ngaturken bendahara Rumah Pertoton. Ya, iaturken e kerina alu mehuli. E maka ise ka ngaturken bagian gudang. Ya, enda pe iaturken siidah ndai bas teksta. E maka selanjutna piga kali ndai ikataken tugas administrasi. Lit deba ngerunggui persoalan-persoalan kalak Israel, lit deba ngaturken kerina kalak si erdahin i je, e termasuk tugas administrasi. Ya, katakenna ndai jenda, e arah kesusuren Hebron. Jadi, arah kai si isehken i bas teksta enda? Je teridah kal uga tuhu-tuhu Daud berusaha memberikan yang terbaik man Tuhan, arah ia ngaturken, arah ia memilih ise-ise si melayani i Rumah Pertoton i Jerusalem. Ya, si mehulina, si memiliki latar belakang yang baik. Ya, berasal dari keluarga-keluarga yang baik. Ya, jumlahna pe nterem. Enda siidah i bas teksta. E maka sihubungken enda ras temata. Katakenna jenda ndahiken dahin pelayanen ntah pe dalam rangka periodisasi kepengurusan. Ya, jadi adi ngerana kita soal periodisasi, ya, gerejata GBKP termasuk menganut sistem periodisasi 5 tahun biasanya. Ya. Periodisasi berarti lit je pemilihan. Ya, jadi bisa saja tidak terus-menerus. Walaupun adi bas periode pertua diaken lit ka nge ia sampai seh ku bas tahap emeritus. Tapi mungkin i bas hal si, bas pengurus-pengurus si deban biasana 5 tahun. Ya. Maka sinen enda adi katakenna ndai jenda ndahiken dahin pelayanen bage pe ikaitkenna ras periodisasi kepengurusan. Adi ngerana kerna periodisasi, berarti ngerana kita soal masa kepengurusan. Ya, jadi harus sitekanken lebe bas dirita, maka kepengurusen e, jadi pengurus e, tidak hanya berbicara soal struktur. Ya, ise ketua, sekretaris, bendahara, anggota, dan seterusnya. Jadi, berbicara soal kepengurusan itu adalah berbicara soal dahin Dibata. Ya, ndahiken dahin pelayanen. Ndahiken dahin-dahin Dibata i bas perpulungen. Jadi la hanya struktur ise ketuana, ise sekretarisna, ise bendaharana. Tapi ngerana kita soal periodisasi adalah uga kita ngerana soal ise si ndahiken dahin Dibata. Ya, ise si ndahiken dahin Dibata. Ya, ndahiken dahin Dibata si ipercayakenna man banta, man pengurus, guna ndahiken dahin Tuhan alu erbage-bage talenta, alu erbage-bage pemere si lit i bas kita. Lit memang cocok ia jadi ketua, lit memang ia cocok jadi sekretaris. La kerina kalak beluh jadi bendahara, la kerina kalak beluh jadi ketua. Tapi si penting ndai adalah uga masing-masing elemen i bas kepengurusen enda, sada tujunna adalah ndahiken dahin Dibata si ipercayakenna man banta alu erbage-bage talenta si lit i bas kita. Jadi enda me ia. E maka, ise kin pengurus e? Ya, ise kin pengurus e? Pengurus e me perpulungen si ipilih guna jadi pengurus. Jadi ise pertua diaken, ise e pengurus kategorial, ise e pengurus PJJ, ise e BPMR, e kerina adalah perpulungen si enggo ipilih, si enggo ipilih perpulungen, rikutken talenta si lit i bas ia. Nah, jadi arah e teridah man banta maka tugas pengurus e adalah, si pemena kal adalah guna ndahiken dahin Dibata. Em tugas pengurus. Ya, jadi i bas masa periodisasi ndai, adi sangana kita i bas periode e, jadi adi kita periodisasi, misalna periodisasi pertua diaken, pengurus kategorial, pengurus perpulungen jabu-jabu, ntah pe BPMR, e kerina periodisasi si ibahan kita i bas kita, memilih, si pepilihken bage kira-kira. Kai tugas kerina pengurus enda? Si pertama kal ninta ndai adalah guna ndahiken dahin Dibata. La lit perayaken kai pe. Ya, jadi adi lit perayaken-perayaken si deban, berarti sudah melenceng dari arapen Tuhan. Si pertama kal adalah tugasta kita sebagai pengurus i bas periodeta, adalah uga kita ndahiken dahin Dibata. Di luar dari si e, la banci jadi tujun. Si pertama. Maka si peduaken, ngaturken dahin Dibata ndai, gelah kerina perpulungen e nggit ndahikenca. Ya. Adi si pertama ndai uga kita tujunta adalah ndahiken dahin Dibata, e maka si peduaken uga gelah ngasup kita ngaturken perpulungen e gelah ndahiken dahin Dibata ndai. Kai si jadi tujunta i bas kita ipilih ndai. E maka alu bage, tentu, ya, ndahiken dahin pelayanen i bas kepengurusenta ndai, enda tetap lit i bas kita. Ya, jadi adi periodisasi ningen e adalah kecenderungen si lit i bas kita, adi sangana kita i bas periode misalna, ntah sangana kita i bas seksi si e, mungkin mejingkat kita. Ya. Tapi kenca lanai kita bas pengurus e, lanai kita pengurus PJJ misalna, lanai laka kita banci jadi bantu atuken. Ya, laka kita banci menjadi orang yang tidak mendukung. Jadi ngatakenca kal semasa kita i bas periode enda, harus sidahiken alu mehuli. Ya, kerina kita, ya, apakah pengurus PJJ, apakah pengurus kategorial, pertua diaken, BPMR, semasa kepengurusen e harus sidahiken alu betul-betul. Sebab la mungkin, ya, besar kemungkinan lanai ka pagi kita je. E maka harus bertanggung jawab man Dibata. Ya, teridah i je arah litna kemajuan i tengah-tengah perpulungen. E maka, si peduaken bicara lanai ka pe kari kita terpilih, kita nai, ya, artina pernah menjabat i bas kepengurusen e, la ka kita menjadi, uga gelarna, orang-orang yang menentang. Ntah pe lanai ka kita reh, lanai ka kita muat bagin, la bedana, la lit bedana kita ras doni enda. Tupung lanai kita je, lanai ka siatur. Nah, jadi tetap sidahiken enda. Maka kerina kita si termasuk jenda pengurus, apakah pertua diaken, pengurus PJJ, pengurus kategorial, ras si debanna. Adi sinen i bas 1 Kronika 22 ayat 19, katakenna, "Gundari erdahinlah kam guna Tuhan Dibatandu, asa ukurndu, asa tendindu." Jadi harus idahiken masa periodisasi enda alu mehuli asa ukur ras asa tendi. Jadi perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus, mungkin la kerina kita pengurus. Ya, tapi memang harus kita bersiap, harus kita nggit dikune lit pagi periodisasi. Ya, adi pertua diaken enggo tahun 2019 kita enggo periodisasi, enggo penangkuhen, pengukuhen, BPMR pe bage, pengurus PJJ bulan Maret enda ndai silantik. Ya, mungkin pengurus kategorial, bersiap-siap kita dalam waktu dekat. Ya. Jadi, i bas kerina kepengurusen ndai, ndahiken dahin pelayanen bagi kata temata, tuhut-tuhut sidahiken kerina alu mehuli. Teridah min i bas kepengurusen e, lit je semangat melayani. Ya, semangat melayani. Jadi, adi melayani, ndahiken dahin pelayanen nina, berarti si pertama kal je adalah harus lit pengorbanen. Kerina kita pengurus harus lit pengorbanen, baik i bas waktu, ya, adi kalak, sitik-sitik nge mesui takalna je mis nge lit alasanna la hadir, adi kita pengurus, harus hadir. Ula kari kita ka pengurus, kita ka man urusen. Berkorban dari segi dana. I bas kai pe kita ka arah lebe adi kita pengurus. Ya, adi ibereken kapndu misalna les, ya, ibereken daftar. Enggo telu kali lewat arah lebeta la siisi-isi, kita pengurus, e pe la ka jadi teladan. La muat buena, tapi teridah i je pengorbanenta. Ya, waktu, dana, ya, perukuren ras si debanna. Ya, megati erkiteken dahin pelayanen, mungkin terabaiken piga-piga kebersamaan i bas keluarga. E pe harus sidalani. E maka, si peduaken adalah melayani kita, ya, nggit kita jadi pengurus erkiteken ketaatenta man Tuhan. Mungkin lit kita pengurus, lit kita pertua diaken, pengurus PJJ, pengurus kategorial, labo kal ateta jadi pengurus. Melit kita bage. Lit eba sektor-sektor, lo tena ikut ia jadi pengurus, tapi ipilih. Antah pe lanai lit kalak si deban. Erkiteken sitik ka anggotata, memang enggo kerina jadi pengurus. Nah, uga sikapta i bas si e? Labo siakap kita ngasup, labo kal ateta kita ikut. Tapi sialoken, alokenndu dahin e, e ngatakensa maka e berbicara soal ketaatan. Ya. La berbicara soal nggit ras la nggit, ngasup ras la ngasup, tapi berbicara soal, "I jenda aku, Tuhan, suruhlah aku." Dan Tuhan akan memperlengkapi. Jadi, sikap si e i bas kita ndahiken dahin pelayanen harus lit. Maka si terakhir, kai si memotivasi kita i bas kita melayani? Dalam arti ise jadi usihenta i bas melayani enda? Sebab melayani e adalah melayani jelma si nterem, si erbage-bage. Ya, la ka kita ergaji, la ka kam ergaji. Ya. Kai dasar i bas kam melayani? Kai si jadi usihen? Tentu si jadi usihenta adalah Yesus i bas pelayanenna. Ya, Yesus i bas pelayanenna. Uga kin Yesus i bas melayani? Sederhanana, Yesus melayani alu meteruk ukur. Kekuasaan situhuna lit i bas ia. Banci situhuna la dahikenna erkiteken ia anak Dibata, tapi ia peteruk bana. Ya, jadi kalak si melayani, kalak si masuk i bas pelayanan adalah harus memang lit kiniteruken ukur. Adi lang, labo kita sejahtera. Sebab memondahndu, labo sieteh kai dasarna, ya, perpulungen e la ngikutken katata. La ia nggit ndahiken kai si ikataken kita, padahal e guna kiniulinna. Jadi memang dibutuhkan kiniteruken ukur. E maka sipeduaken terkuasaina dirina. Yesus piga-piga kali ipancing. Yesus piga-piga kali ihina. Tapi luar biasa Yesus engkuasai dirina. La ia pernah, ya, teridah. Ya, la icidahkenna, ya, ukurna. Ya, walaupun pernah ka nge Yesus merawa i rumah pertoton. Ya, harus terkuasaina bana. Jadi, perpulungen si ikelengi Tuhan Yesus Kristus. Ya, tentu i bas periodisasi e, bagin i bas periodisasi e, bagin i bas tim pengurus e, harus sieteh maka ia harus bekerja sama. Harus lit kekompaken, harus lit komunikasi. Cuba sibayangken akapndu adi serayanta la ia mecilai komunikasina. Pengurus PJJ tapi la mecilai komunikasina ras serayan. La ia siperkuanen, gua nari akapndu perpulungen e, kaku nge PJJ-ta e, adi la kita mecilai komunikasita. Asal enggo. Nah, e maka harus sibangun komunikasi yang baik, harus sibangun kerja sama. Kita enda adalah aron Dibata, si ndahiken dahinna, si enggo ngaloken pendilona. E maka i bas si kerina, adi lit penggejapenta maka kita sada aron, kita ngasup membangun komunikasi. Ngasup kita ngelumbaken, ya, kepentingen kalak si deban asangken kepentingenta. Jadi, enda akap kami bahan PJJ-ta i bas berngi enda. Ya, jadi kita si masuk i bas periodisasi enda mari sidahiken dahinta alu mehuli, si lanai ka pe masuk tetap ka idukung, ras man kerina perpulungen pe tetap harus muat bagin i bas pelayanan-pelayanan. Kita enda kerina melayani, melayani i bas talenta-talenta si enggo ibereken Tuhan man banta. Jadi enda me kata Dibata si seh man banta, mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan i bas kataNdu si enggo seh man kami. Bahanlah kami mengerti kai si enggo ibahas kami, janah kami semakin bertanggung jawab i bas masa periodisasi si ipercayakenNdu man kami. Labo erkiteken kami layak ngaloken dahin enda, tapi erkiteken iberekenNdu kami kesempaten guna ngataken bujur nandangi Kam arah kami melayani i tengah-tengah perpulungenNdu. Tuhan si masu-masu kami kerina, gelah i bas kegeluhen kami, kegeluhen kiniteken kami, reh bagesna penandai kami kerna Kam. I bas gelar Yesus Kristus, reh kami man bandu. Amin. Enda me bahan PJJ-ta bas berngi enda, bujur ras mejuah-juah man banta kerina.